An Akashvani Itanagar, dongal bajik samlak kin kaman pha lai kusong phola ke bamik masong, glat song san lai kusong setka gyachi. Wan sau ka, anja an US nak Iran nak ti matu saman done ka krai thau ka. Wan hai wan Iran hai pha Supreme Leader Khamenei nei airstrike hi thumla done ka krai thau ka. Wan sau ka, wan hai, wai kin kanglat hamala u sau ka, wai muk pang nendan injure samla done ka krai thau ka. Wan sau ka, India ra pha star badminton player PV Sindhu anja an Dubai hai airstrike hai to la done ka krai thau ka ta ki pha. Wan hai to wi wan nui tik sat jaga hi tha nau ka done ka krai na thau ka. Wan sau ka, Super 8 T20 clash wan dongar India nak West Indies nak Eden Garden Kolkata le saman done ka krai thau ka. Anja an lai nya pem manja wan anja an semi final hi tat mang done ka krai thau ka. Wan sau ka, kin Arunachal government ka nei anja an HPV vaccination drive shuru kat ka done ka krai thau ka. Kin Arunachal government pha wan 19,000 maisa san bi ta fit done ka krai thau ka. Anja an wan cervical cancer dom da wan ja wan nat wi ta ru ka an vaccine pim ta done ka krai thau ka. Wan sau ka, Indian Agriculture Research Institute Delhi ka anja an kin ka hau tau chochi mior wi Innovative Farmer Award fi ka done ka krai thau ka. Wan sau ka, anja an 43 gaw bura san bi, East Siang hai gaw bura san bi, Kaziranga National Park hi blat ka tau done ka krai thau ka. Wan hai wildlife conservation wa sau ka, kin chok nak win janwar nak sau ta chok ta lap ru ne ra ne ka wan jan hi blat tangit hi blat ka tau done ka krai thau ka. Wan sau ka, Tribal Art Festival samang done ka krai thau ka, anja an 2 March le ka 24 March mo samang, anja an hai wan hik mo pang ne kanglat pura kambui kin India ra tribal an san participate kamang tau done ka krai thau ka. Wan sau ka, kin ra Arunachal ra tribe Adi nak Mising tribe san Ali Ai Ligang anja an festival celebrate kat tau done ka krai thau ka. Anja an wa nyin kin gang samang u sau ka Pasighat hai samang done ka krai thau ka. An hai wan culture procession u sau ka traditional dance chan samang done ka krai thau ka. An sau mulai kin kaman pha lai kusong phaim glat song san.